Kunba. Guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Moi ajikali tu landslide laga khobor jaga jaga te, sob jaga te hoi ase. Since moikhan tu hilly area ekta ase, aro rainy season ekta howa para tu last time bi moi ekta updates dise ki Patkai side te landslide hoi kena pathor khan bishi giri kena manu life bi jai dise, aro gari khan mehing kuri di kena accident serious hua etu dikhai thakise. Aji bi etu happen kura moikhan hunibo pari ase. Etu tu Mon district te ase, aro especially Mon district phale, Mon town phale bira manu khan karne etu tu awareness ekta. Enika situation ola time te, eni randomly enika ase, eni ase koile tu lightly bhabna kuribo, hoile bi etu same enika situation bia ekta ola time te apni khan opor te aro landslide heavy tate hodai happen kuri thaka jaga ekta. हाँ तो, ये देखो ना, ऊपर से पूरा। अभी भी गिरने का चांस है। एक तो गाड़ी में लगेगा तो गाड़ी कहाँ जाएगा मालूम नहीं। और बर्बाद हो जाएगा। अभी कैसे जाएगा? तो जेसीबी आने से भी 1 घंटा तो लगेगा। 1 घंटा भी नहीं होगा, वो ऊपर से फिर से निकलेगा। फिर ये लोग का हवा से ऊपर से निकलेगा। Etu ami khan laga Riju bhai ase de. Yellow T-shirt na. Etia kam to nai. Video banai kena boi thakibo lagibo. Eh, passenger khan bi sabi na. Kutu 3 baji para enika boa ase. Etu ami laga Riju bhai. Aya. Aya. Rasta toh pura bon. Kunba gari khan opor te girise hoile toh khotom thakise. Ekebaare kuno rokom manu he par hua ase. Etu ami khan laga Sahil bhai ase etu. Video kuri ase tai etia. Etu hath te cigarette dhori kena ase na tai. Yahoo laga ase de. Etu amar bhai ase etu. Sahil bhai. Tai bi etia sapha kuri bole ahise. First shuru tai kuri bole ase. Pathor utha bole karne. Birat dukh para manu khan par kuri ase. Ekta ase, etu tu bishi manu para Mon te bira khan para jani thakibo, aru apni khan ke repeat kuri di ase, aru notun travellers khan tate phale bira ase koile etu jaga te pani gira time te nohoile winter time te bi, mane winter time te tate pathor ulai bishi manu, ena hoina etu bi hodai danger te thake, pathor ulai kena last last year tu mane pathor ulai khan najani kena pathor girai di kena gari ke upor te lagai kena ena bi jokham pala time ekta jai dise, aru summer hoise koile toh pathor tai niche giri kena rasta khan pura block hoina hodai etu face kuri thake. Aru bishi danger jaga ase, moi age te koa nisna. Etu jaga toh kote ase koile toh, Mon Napongja age te Yaling koi kena ekta jaga ase, historical place ekta asile etu bi. Aru etu toh bishi upor te mountain hoi kena ase, tate pura pathor pathor ase. Bishi Mon town osor thaka khan toh pathor toh tate para loi kena he cholai ase. Aru niche te hi rasta ase, etu karne toh time time te etu toh mathi tu giri, pathor tu giri kena rasta pura block hoi. To kali rati etu incident hoise koi ase ki pathor pura giri kena etia video ke apni khan opor te play kuri di ase. Sabi pathor pura giri kena etia rati te 3 baji, 2 baji para shuru hoi kena gari khan pura stuck hoi kena par kuri na para. Etu moikhan dikhi bole pari ase. Etu karne kiman manu tate ajikali birai ase, nohoile pani giri ase, etu time te birai ase koile toh, etu jaga te toh hisab kuri kena, bhal para sai kena, olop jaldi etu jaga para par hoise koile na, eneka jaile bhal hobo de, nohoile toh last last year bi bishi happen kurise, pathor tai niche giri kena, nohoile manu kam kuri thaka khan para giri jai kena, manu jokham pa. Etu aro incident khan, eneka la accident khan repeat na kuro karne, etu video tu apni khan opor te tu banai di ase koina janai di ase. Etia tate passengers khan sabi, takhan birai jai kena saman khan takhan niche loi kena ena pokhi khai di ase apni khan ke video ke. Aru eneka la incident time te etu tu main road ekta ase, mane Mon district te, Mon town te jabo laga jaga ekta he ase. Etu road ekta ase, etu karne tu apni khan bi jani kena etu jaga te, aru higher authority khan bi phat phat action loi kena travellers khan dukh na pao karne etu janile bhal ase koina janai di ase. Aru shortcut, long cut enai kobo, skip kuru jaga ekta ase, etu tu ami khan kunuba tu huti kena kiba kuru pare. Mon village pra Yaling phale Napongja age te rasta ekta thake, to Mon village koina, etu Mon village phale ja rasta pra jaise koile tu rasta ekta to pai jai. Hoile bi etu tu bishi long cut ase, aru etu tu manu ke huti kena ami khan enia birabo para laga ekta ase koina. By chance viewers khan opor te, family members khan opor te, nutun manu khan yate phale aha jua khan thakise koile koina etu janai di ase. Repeat kuri di ase, etu jaga tu danger ase, bishi hodai accident khan happen kuri thaka jaga, aru landslide tu hodai hua nisna tate hoi thaka jaga ase koina viewers khan opor te etu janai di ase. Etu tu information aru kind of awareness ami khan ke etu punchai di ase. So bye guys and see you in next video.